اوس نہٕ کٕہٕنۍ روٗدمُت۔ أمِس پیوٚو پننہِ تنہٲیی منٛز گُرِس پانے کھسُن۔ کِتھ کٔنۍ آیہِ سُہ کھوٚتمُت؟ مگر مقاتلس منٛز بیان کران، دپان، ییٚمہِ ساتہٕ سُہ گُرِس کھوٚت، گُرِس دوٚپُن، "اے ذوالجناح، پکھ، اسہِ چھُ جہادس کُن گژھُن۔" دپان، ذوالجناح اوس نہٕ پکان کینٛہہ۔ ذوالجناح اوس نہٕ قدم پکان کینٛہہ۔ دپان امام حسینن دوٚپنس، "اے فرسِ با وفا، ژےٚ ہمیشہٕ دیُتُتھ مےٚ ساتھ، وٕنکٮ۪س کیٛاہ رُکیوکھ؟" دپان گُرۍ ووٚن پننہِ بولہِ منٛز امامس، دوٚپنس، "اے امام، پکہٕ کِتھ کٔنۍ؟ حضرتِ سکیٖنن چھِ مےٚ کھۄر رٔٹمٕتۍ۔ سکیٖنن چھِ مےٚ کھۄر رٔٹمٕتۍ۔ ونان چھم، اے فرسِ با وفا، مےٚ چھِ پتہ ژٕ نِہن باب مٲدانس منٛز، مگر واپس انہن نہٕ کینٛہہ۔" میانیو عزیٖزو، دوٚیِم نظر پیٚیَم کہِ دپان ییٚمہِ ساتہٕ امام حسین شہیٖد گوٚو، ییٚمہِ ساتہٕ ظٲلِمو خیمہٕ لوٗٹِتھ نی، ییٚمہِ ساتہٕ تاراج کوٚرُکھ، ییٚمہِ ساتہٕ آفتاب لوٗس، کربلٲچہِ کینٛہہ زنانہٕ آیہِ اہلِ بیتن نزدیٖک تریش۔ تِم آیہِ تریش ہٮ۪تھ۔ دپان ییٚمہِ ساتہٕ تِم تریش ہٮ۪تھ آیہِ، تِم واژٕ حضرتِ زینبس نِش۔ دوٚپس، "اے زینب، تۄہہِ چھِو ترٛےٚ دۄہ گٔمٕتۍ تریشہِ ہتہِ، تریشہِ دامہ چیٚیِو نا۔" دپان حضرتِ زینبن دیُت حضرتِ سکیٖنہ سٕنٛزِ ماجہِ یہِ تریش، دوٚپنس، "یہِ دِکھ نا سکیٖنس۔" دپان ییٚمہِ ساتہٕ یہِ سکیٖنس نِش وٲژ، دوٚپنس، "اے سکیٖنہ، تریشہِ دامہ چیٚکھ نا؟" دوٚپنس حضرتِ سکیٖنن، دوٚپنس، "ژٕ کیازِ چھکھ مےٚ تریش دِوان؟ ژٕ تہِ چھکھ تریشہِ ۂژٕے، ژٕ چٮ۪کھ گۄڈنیتھ۔" دوٚپنس، "کوٗری، اسہِ نے روٗد نہٕ وۄنۍ کانٛہہ۔" دوٚپنس، "کوٗری، اسہِ روٗد نہٕ وۄنۍ کانٛہہ۔ ژٕ چھکھ ساروی کھۄتہٕ لۄکٕٹ، توے آیسے بہٕ تریش ہٮ۪تھ۔" دپان حضرتِ سکیٖنن روٚٹ سُہ تریش۔